Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 21, 6 months, 25. Da·ode je mandean na·simang mijalo house ra·amo, anga na·simangna mijalode first-o baita kal·achim, 70 kal·amo. Second-ode baita kal·ana, 85 kal·amo. 85. Da·ode anga na·simangna mijalo house-ko, mijalni house-kode na·simangna 7 ming 2-ko on·amo. Ian ending-de na·simangna 6 1-ko on·achim. Ripengrang, ian na·simangna namen house-de mijalo success ong·a. Je mandean na·simang angni house on·atako ra·o uamangde man·igen. Indiba anga na·simangna direct 70 ha dongjamo, jibongbo. Da·alo na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alo anga hisapko ra·bataenga, na·simangna jumangrangkoba nikani somoiode sualatengamo. Da·o na·simang ra·na skode, angni house aro hisape ra·gipako na·simang niatna gita man·gen. Ripengrang, je mandean na·simang angni video-ko namnika, saksa sakbana share ka·na, subscribe ka·na aro like ka·na na·simang gualpanabemo. De, da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-rangko ra·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·genmo. Mijaloba house-ode na·simangna namen success ong·a. Indiba number-rangsa dongjengamo, jibongbo. Da·alni house-ko anga na·simangna ra·benga. Da·alni house-de ia na·simangna 8-ko man·amo. 8-ni value-ara 3. Ending-ara 0 ming 1-ko man·amo. De, da·ode na·simang ia 0 ending-de repeat ka·angan na·simang normal-o kal·na gita man·aigen. Indiba 1 ending-ko na·simang batkale kal·na gita man·genmo. Jibongmo, na·simangna uniko anga house aro ending uniko tarie kal·na gita na·simangna on·atgen. Je mandean na·simang da·alo house ra·na skanga, 8 ming 3-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na skanga, 0 ming 1-ko ra·na gita man·aigenmo. Da·ode na·simang uniko tarie kal·na gita skanggipa 83, 38 dake kal·bo. 01, 10, 03, 30, 18, 81, 08, 80, 13, 31 dake ra·na gita man·genmo. Iano mingchigni guti ong·katgen, na·simang uniko tarie kal·na gitaba man·aigenmo. Je mandean na·simang tarie kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Aro uniko na·simang tarie kal·na changgijagipade, na·simang tarie kal·na gita anga na·simangna dakdakatengamo. Da·ode na·simang tarie kal·na gita man·aigen. De, da·ode na·simangna da·alni, da·alni pial number-ko anga mingbonga select ka·e ra·benga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Da·alni pial number-de mingbonga select ka·ba, je mandean na·simang ra·na kusi ong·a, ra·e nina gita man·genmo. Da·alni pial number-de 77, 22, 66, 55, 44 ra·bomo. De, da·ode na·simang ra·e nina man·gen. Ian je mandean ra·na kusi ong·ode na·simang unikode ia 44-ko ra·e nibo. Ia 22-ko ra·e nibomo, ia minggniko na·simangna on·atenga. Je mandean ra·na ska, na·simang ra·na gita man·aigen, all pial ra·na gita nangjawa. Na·simangna all pial ra·na nanggija gita anga na·simangna select ka·e on·jringatengamo, je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen ong·mo. Da·ode na·simangni kusi ong·ani gita pial number-kode ian mingbonga select ka·a aro minggnide anga na·simangna select ka·oniko dakdake on·atengamo, chin dake on·atenga, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode je mandean ra·na kusi ong·a, ra·ebojok. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna on·askagen. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-oniko na·simangna select ka·e on·atengamo. Ian na·simangna 4 house-oniko anga direct number on·atenga, na·simang normal-o kal·na gita man·genmo. 4 house-oniko 42, 42, 41, 45, 46, 47. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigenmo. De, daode, je mandean na·simang iuniko ra·na ska, direct number-oniko angni isapni gitamo. Ia 47 ong·naba dongamo, 47 ong·naba donga. Ba ia 42 ong·naba dongamo, ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·genmo. Isap gitade 46-ha ong·genko, na·simang 46-koba ra·e nina gita man·gen. Anga na·simangna 46-kode jumango aganatgen, na·simang ra·e nina gita man·genmo. De, daode da·alni hit number-ko anga na·simangna ra·bengamo. Da·alni hit number-de. Da·alni hit number-ode 21, 24, 25, 26, 27. Iako na·sima ra·e nina gita man·genmo. Ripengrang, iunikode na·simangna anga ia 26-ko on·atengamo. Ia 26-ko on·atenga. Aro ia 21-ko on·atenga. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·aigen. Je mandean ra·na kusi ong·a, ra·aibojok. De, daode da·alni isaprangde iarangan, da·o anga na·simangna jumangko aganatgenmo. Daode, saksa mande me·asara mijatamo jumang nikandakemo. Wak palna ra·angenganamo, wak palna ra·angora saksa mandeara dam minjengamo, dam minjenga, ra·na gita dam minjenga. Daode saksa mandede ia wakni skukora tongsa rasotatjok aro saksa mande dam dakijan rasotatjok aro wakni ja·ping samsakoba biade ratataijokmo. Daode inode an·chi ong·baha, daode an·chi ong·bajok, daode an·chi ong·bani ja·mano bia nokgipade aganenga, angni pala gita ra·jaode angade namnikjaoni ine aganengamo. Bia baitana palengachimna, biara 38,000-na palengachimnamo ia wakko. 38,000-na palengachimna. Daode 38,000-na palanigimin biara nang·ni dam agana gitan ra·aignok ineming skatang an·tangni namnika gita biara rasotanigimin ra·engjokmo. Daode na·simang iakon bo an·chide 8 ong·gen. An·chide 8 ong·gen, na·simang 8 house, 8 ending-ba ra·na man·genmo. Aro wakde 4 re·rongaia, mandede 6, 64, 46, mini sasan na·simangna 64 kal·ani salgnisan ong·aia. Haida kal·ani chance donga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e niaibomo 64-koba. Indiba angade na·simangna 64-kode on·atjajok, na·simangna 46-ko on·ataiku, ultai kal·na skode na·simang ultai kal·na gita man·aigen. Je mandean kal·na ska, na·simang kal·naibo. Daode, iara wakna tangka on·gipakode nikde nikbaja, indiba bini attichi de·nima, atti pangnan wak matchu dokronggipa attichisa de·nanigimin. Ia debata re·gen sarang re·ainaba donga, na·simang 41, 40 ong·naba dongamo. De, daode na·simang ra·aibojok, anga na·simangna jumangkoba pi·e ra·china gita aganataha, na·simang ra·e nina kusi ong·ode, ra·e niaibojokmo. De, da·alni video-de iarangsan, nisogipa sakantikon mitela.